ये लो भैया, पूरा 3000 रुपया। पूरा तीन है? तो बस 3 घंटा। हाँ, हाँ, बस 3 घंटा में हो जावेगो हमारो काम। ठीक है। लेकिन एक सेकंड। अरे दाई जी, कद तक आएगा ये यार? 1 घंटो तो अपने यहाँ बैठे बैठे ही हो गयो। अरे हाँ यार, फिर टाइम कम पड़ेगो अपने यार। दाई जी, आगा, आगा। अरे हाँ यार, अब आया ये भी। पर देख तो सही यार, 1.5 घंटो ही बच्यो अब। पर चलो ठीक है, आ तो गया अभी। अरे आओ साहब, आओ, आओ, आओ। बैठो। हाँ साहब। ले नाना, तू जब तक पानी आनी लिया यार। और कई सब बढ़िया है? सब बढ़िया, बढ़िया साहब। ये गर्मी बहुत तेज पड़ रही है, अरे हम लेट हो गए। गर्मी की तो पूछो मत साहब, पानी पियो, पानी। और कई साहब, आवा में कोई दिक्कत तो नहीं हुई नी? अरे दिक्कत की तम पूछो मत साहब यार, या इतनी गर्मी पड़ रही है नी, हमारे गाड़ी को टायर फूट गो थो उसे। अरे नहीं यार। नी तो फिर कई में तो हम लेट हो गए। ना, टायर के भी आज ही फूटनो थो यार। अरे साहब, तम तो सब बात छोड़ो, हमें नी हमारी नानी के साथ छोरो देखना है, तम तो छोरो बताओ काँ है? अरे छोरो यो बैठो, इना साल फाइनल हो जाएगी की। अच्छा, यो ही नानो हैगो? हाँ। और सुनो, तम हने दहेज की चिंता मत करजो, हम 1 रुपयो नी लांगा तमसे, क्योंकि पैसा बहुत है हमारा पास। अरे दाई जी, सुनो। अरे दाई जी, तम झूठ क्यों बोलो, दहेज तो अपन लांगा। अरे बेंडी औलाद, थोड़ी सगाई तो हो जान दे, सगाई का पहले ही सगाई तुड़वाएगो थारी तू, दहेज की मांग अपन बाद में कर लांगा। हाँ ठीक है। अच्छा। अच्छा बेई जी, तम दहेज में कई भी नहीं लोगा, फिर तो ये बहुत अच्छी बात है बेई जी यार। अरे बेई जी, तमारे कई बताऊं, पिछला साल सरपंच को चुनाव लड़्यो थो मैं, तो ये में हमारा परिवार वाला ने हमारे साथ नहीं दियो यार, एकी वजह से हार गयो। पर कोई बात नहीं, अगली बार फिर सरपंच को चुनाव लड़ूंगा और सरपंच बनूंगा मैं, और गांव पे राज भी करूंगा। और म्हारा इना छोरा के था नी विधायक को चुनाव लड़वाऊंगा मैं। अच्छा बेई जी, तम जमाई के विधायक को चुनाव लड़वाओगा, तो तम म्हारे ये बताओ कि तमारी जमीन कितनी हैगी और साधन कई कई है? क्योंकि जो हमारी नानी है नी, वो घर को काम भी कर ले और खेती को काम भी कर ले, यहाँ तक कि ट्रैक्टर से बखर बोनी भी कर ले। अरे वाह यार बेई जी, जैसी हमारे बहू चारी थी नी, असी बहू मिल रही हमारे तो यार। और हमारा कने है नी, यो ट्रैक्टर है, या मशीन पड़ी, और ये आनी घानी जमीन है नी, 100-150 बीघा जमीन है अपने। अच्छा बेई जी। अरे बेई जी, तमारी छोरी तो राज करेगी, राज। बात तो सही है। अरे यार, देख तो सही रे, टाइम भी थोड़ो सो बच्यो यार, और असो नी हो जाए कि वे आ जा, नी तो अपनी बनी बनी खिचड़ी बिगड़ जाएगी यार। जल्दी करो। दाई जी, मैं सुसु कर के आऊँ। अरे हाँ, हाँ, चल जा नाना, इतनी लंबी चौड़ी जगह पड़ी, सब अपना बेई जी की तो है। हाव, हाव। जब तक हम बात करा। हाव, हाव। बेई जी, इना साल अपने गऊ कितक कई हुए था? अरे बेई जी, गऊ तो मजे का हुआ है, पर तम या तो बताओ कि बारात लेके कदे आए हम? अरे बेई जी, अपन ने अभी तो नयो नयो रिश्तो करियो, थोड़ा एक आध साल रुको, फिर बाद में बारात लेके आजो तम। अच्छा बेई जी, यार इनको छोरो मूतबा गयो कि हागबा गयो यार, नी जाएगा, म्हारो तो वो डर है, असो नी हो जाए, बैठे रहने हुआ जाए यार। अरे क्यों, अभी तक तम गया नहीं कुआ पे से? तमने 3 घंटा की थी, तमें 4 घंटा होगा। लाओ दो, 2000 रुपये और अबे ज्यादा। अरे बाप की सुनाना, जेको डर थो वही हुआ यार। कुआ पे से जाओ। अरे बेई जी, कौन है यो, तुम्हारा कुआ पे से तमे जाने के रे? कई मैं कौन है? अरे मैं इना घर बार को न खेत को मालिक है और कौन है? कई, तम इना घर बार का और खेत का मालिक है, तो फिर ये दोई कौन हैगा? ई? अरे ये हमारा गांव का हैगा, और ये पहला है नी गांव का पटेल था, पर जैसे ही सरपंच को चुनाव हारे है नी, इनकी पटेली सारी बंद हो गई और ये रोड पे आ गए। लेकिन एक सेकंड। तो फिर भैया, एको मतलब यो ट्रैक्टर और ये जमीन इनको कई भी नहीं है कई यहाँ की जगह? अरे हाँ दादा, गांव में इनकन कई भी नहीं बच्यो, एक टूटो घर है, उमें पानी चुए है, और 5 से 10 लाख रुपए गांव को कर्जो होएगा उनका ऊपर। अरे बस भैया, बंद हो जा यार, आपके गांव में से बाहर हिड़वाएगो कई? अरे बाहर कई हिड़वाए, मारे तो पहला शक थो तुम्हारा ऊपर, जब तुम लंबे लंबे फेंक रहे था नी तो मोई लग गो थो दाल में कुछ कालो, पर यहाँ तो पूरी दाल ही काली हैगी। तो बेवा, तुम कद आओगे हमारे घर बारात लेके फिर? अरे छोरा, काय की बारात, चल घरे। अरे तो दाई, पण या तो बताओ, हो कई? अरे बेटा, अब थारे कई बताऊं रे मैं, अपन ने नी फोकट पेट्रोल में 500 रुपए लगाया और 500 रुपए टायर में। मोई तो असो लगे नी, कपड़ा पेर रखे है नी, ये भी गाँव वालों से मांग के पेरे होगा। ले चल घर तू तो। हाँ, चलो, चलो। अरे ससुर जी रुको, अभी तो म्हारे विधायक को चुनाव लड़ना है। अरे रेंद्र सुले, तारा हाथ पग तो कीर्तन कर रहे हैं, तू विधायक को चुनाव लड़ेगो? चुपचाप बैठा है के? ले चल बेटा, गाड़ी मोड़। अरे छोड़ो, हटो। चल बेटा। अरे हटो। बेई जी बनने चले तो लायक ही नहीं तम। आयो रे माँ।